देख भोला, या आपणे भट्टी लगाड़ी है, ने थने यां काले काम देखणो है हगरो। देख लेगा के? हैं? देख लेगा? अरे सेठ बा, नो टेंशन, ऐसे भट्टी पे मलक काम कर रखियो हूँ मैं, आप, वह बराबर देख जे, मारे आवा नी आवा कदी, तो थने देखणी है भट्टी, सुबह हगलाणी है भट्टी, ने शाम को तोल करनो है, ठीक है? अरे सेठ बा, कई टेंशन नी लेणी, सब तो कर लूँ हम तोल, और सब कर लूँ हम, नो टेंशन, बेफिकर बनी जाओ आप तो, कई बात नी। ओ वाह, थार भरोसे हूँ मूँ, कई दिक्कत नी आणी चाहिए। आराम ती काम कर जे, नो टेंशन। ओ, हेल्पर राखे तो राखी जे। फेर कई सही जे, नो टेंशन, आप बेफिकर रो, पूरो काम देख लूंगा मूँ, हेल्पर भी राख लूंगा एक, है मार कने। देख, ईमानदारी से काम करेगा, काम हिकी जाएगा थू, है ने? आपणा दोने जमानो है। आ जा, जहाँ जावे, ने कया कर तू तो कई बात। अरे बिल्कुल आई जाऊंगा, मारे तो काम हेकड़ू यार, आड़ी बात तो देखी रो, मारे शौक है यार, कड़ा। ये लकड़ा पड़्या है यार, आई ने भट्टी सलाड़ दीजे। अरे मालिक, सब सलाड़ लूंगा मूँ, नो टेंशन रो, सब आवे। अरे फेर कई दिक्कत है, आराम से काम करांगा, मली ने मस्त। हाँ, मावो के खवाऊंगा थने। अरे हाँ, चाय तो पीणी पड़े यार, तो भट्टी सालती रहे, चाय पी लां, माओ खा लां, थोड़ो घणो सालेगा, कई दिक्कत नी। उस्ताद, 5 बजे आई ने भट्टी लगाड़ दी थी मैं, चला दी थी कदी री। हाँ, बिल्कुल, इस तरह से काम करनो, माओ काढ़ी ने मेल लांगा थोड़ी देर में, ज्यादा समय नी लागेगा, कर, आराम से, नो टेंशन, सेठ बापड़ा हमें छोड़ी ने गया है। हाँ, ऐसा हलाड़नो, खुरपाती, साफ सफाई करनी, है ने? आई ने यो काम कर लेणो पेला। बस यो काम है, और का ज्यादा थोड़ी है, लोटो काम कोनी काट। हाँ, यो तो कही रो, हाँ, अड़ी बात में आई ने साफ कर ले, टेकड़ा दौड़ी रहा था, अड़ी कढ़ाई पे तो साफ करी मैं कढ़ाई, धो धो कर। हाँ, फिर कई दिक्कत है यार, हाँ, यो ज काम है, और कई, फिर कई ज्यादा टेंशन की बात नी है। हाँ, अपणो राज है यहाँ, चाय नाश्ता सब करूँगा। हाँ, बस, या तो आई ने कर दी मैं, भट्टी अगले दी, सब कर दे, सही साठ। हाँ। यो वाल देखणो पड़े आपणा ने, कढ़ाई उन्नी नी वे नी तो वाल चेक करनो पड़े, उबो रहे तो काम थोड़ी साले। हाँ, ध्यान राख जे कदी, कढ़ाई उन्नी नी वे तो मूँ कदी बनवा वो, है ने? अरे उस्ताद, चाय पियो, टेंशन ना लो, सब कर लांगा। अरे टेंशन कौन ले यार?